People are better off than one, for they can help each other succeed. Ecclesiastes 4:9. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. It Takes Two was written by Dave Branon and read by Stephen Tabor. Ecclesiastes chapter 4, verses 8 through 10. There was a man all alone. He had neither son nor brother. There was no end to his toil. Yet his eyes were not content with his wealth. "For whom am I toiling?" he asked. "And why am I depriving myself of enjoyment? This too is meaningless, a miserable business." Two are better than one, because they have a good return for their labor. If either of them falls down, one can help the other up. But pity anyone who falls and has no one to help them up. It Takes Two, written by Dave Branon. Climbing Jamaica's Dunn's River Falls is an exhilarating experience. Water cascades over the smooth rocks of the falls on its way to the Caribbean. It's a challenge as climbers battle the water's flow to make their way to the top. For a teenager named J.W., it's a near impossibility. He's sight impaired, with only a pinhole view of the world. But J.W. was determined to climb, and his friend Josiah was willing to team up with him. Josiah was J.W.'s eyes, telling him which slippery rocks to avoid and where to put his hands and feet. And J.W. was Josiah's heart, showing him what courage looks like. So much of life is like that daunting climb. We shouldn't walk it alone. King Solomon points us to that truth in Ecclesiastes chapter 4. Two people are better than one, for they can help each other succeed. Both Josiah and J.W. were attempting something special, and they could do it only in tandem. The passage continues, "If either person falls down, one can help the other up." But neither fell and neither failed. Together, they reached their goals. God's design for people, presented clearly by Solomon and demonstrated vividly by these two teenagers, is that we work together. The tasks God calls us to do are best done with others, each using what skills and emotions God has given to bring an outcome that points to Him. Let's pray together. Dear God, thank you for the gift of companionship and the strength found in walking together. Help us to support one another with love and humility, using our unique gifts to reach higher together than we ever could alone. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Why is it important to serve with others? How does it feel when you team up to point people to God? A retoktang a kmal meketeketang el omeklatk er a rengalek el kmo a music el kmal klou a ngerel a ngar er ngii a letemellii el mo er a ngalek el orrenges er a kmal klou a ngerel music er a bek el klebesei. Omesuub a mla ochotii el kmo a kmal klou a ngerel music el orrenges a ngalek er a bek el klebesei a klemengetel a taem el bek el klebesei el di lorrenges er a klou el music a ngalek e ng mekokil a ngalek e merael el mo er ngii a secherel. Aika kid a bebil er a secherel a kmal klou el ngerel a music el orrenges a ngalek me a ngii di el klou el chad er a bek el klebesei. Me a kot, a ngalek el bek el klebesei el orrenges er a klou el music a mo mesaul a bedengel. A klou el music el orrenges er ngii a rullii a brain er a ngalek el mo mesaul me a rengul me ng mo mesaul. E sel lebo el mesaul a bedengel me a brain er ngii me a rengul e ng mo meringel a lolekoi er ngii a rechedam me a rechedil me a reparents er ngii. Me a dirrek el mo diak el sebechel el orrenges a tekoi. Mo diak el sal sebechel el ungil mesuub. Me a lengar er a skuul, e ng sebechel mo mekngit a teng er ngii er a skuul, le ng mesaul a bedengel, e a bdelul a ngar er a music, e mla mo cheroid a uldesuel me a rengul er a skuul. Ongeru el secherel a loud music, klou el chelitakl a headache. Headache a rengelel a bdelud. A ngalek el meketeket el orrenges a meklou el ngerel a music, a mo blechoel ngar er ngii a rengelel a bdelul, e blechoel e cherd a rengul a ngalek, le ng a brain er ngii me a rengul a obereod el mla mo mesaul me ng mo e cherd a rengul a ngalek. Ongedei el secherel a loud music a impair concentration, tia tekoi er a Merikel. Impair concentration a melekoi er a bdelul a ngalek, a brain er ngii, el merael mo el mo meringel el omtab a tekoi me a belkul a tekoi. A loud music a tomellii a concentration er a ngalek, me mo diak el sal sebechel ungil concentrate a tekoi, omolekoi er ngii, ng kora mesaul a brain er ngii el omdasu a tekoi, omtab a tekoi. Ongeua el secherel a loud music a insomnia, tia tekoi er a Merikel. Insomnia a melekoi er a ngalek el mo diak el sal sebechel ungil imiit a medal, a bo lemechiuaiu e ng kora di mekekerkar, e ng tutau, me a lebekiis a tutau, e ng mesaul a bedengel, e mo er a skuul mesaul a bedengel, e chetil mesuub. A music a kmal mesisiich a klisichel, el sebechel, kmal mesisiich a klisichel kar. Me a ungil tekoi a music a dungil orrenges er ngii el ungil a klungel a ngerel. El sebechel a ungil chelitakl el sumechii a rengul a chad, e oroid a berraod er a rengul, a ngar er a klengiterreng, e cheliseksek a uldesuel me a rengul a chad. E dirrek, a ungil chelitakl a sebechel el mengelaod, e dirrek el oleklii a uldesuel me a rengul a chad, el oberaod er a uldesuel. Me ng uaisei el ungil tekoi a music, e ng di music okedeldaol. A tekoi er a chelsel a chelitakl a kmal okedeldaol. Me a klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me ng okedeldaol. Klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek, me a tekoi el ngar er a chelitakl, a sebechel ngar er ngii a ltemellii el omerellel a ngalek. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a music, e bo meduch el melilt a music el morrenges, e dirrek di lungil a klungel a sound el morrenges er ngii, me lak bom addict, e ng meringel a secherel a music. Omorrenges er tia el oungalek er a rengalek el mekekerei me a rengar er a high school, e mollach er tir, e molekebai er tir, me di lungil a klungel a music er a chelsel a blimiu. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a kngtil me a klungiolel a klou a ngerel music. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Are you craving fresh, delicious fish? Looking for the perfect ingredient for your next meal? Then look no further. Ngerdub in Ngatpang is bringing you fresh, high-quality milkfish. Get your hands on premium milkfish, perfect for grilling, frying, or however you love to cook it. Available bone-in for just $4 per pound. And for extra convenience, we also offer boneless milkfish for a small additional deboning charge. Don't miss out. You can start placing your orders from October 8th onwards. Then mark your calendars for Tuesday, October 14th, with pickup available from 2 p.m. onwards. Pick up your fresh milkfish at Drop Off Bar and Grill. To place your order, call us at 587-1289 or 587-5070. That's for calls only. Or, for your convenience, you can text or call 779-2799 or 778-5156. Fresh milkfish from Ngerdubech, available for pickup on October 14th at the Drop Off Bar and Grill. Order yours starting October 8th. Call 587-1289 or 587-5070, or text call 779-2799 or 778-5156. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide services to the Bureau of Aviation in landscaping and maintenance of the Palau International Airport's exterior perimeter fence. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on October 15th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. These specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-58. Public notice is from September 30th, 2025 through October 14th, 2025. Bidding period is October 15th, 2025 through October 30th, 2025. Bid opening is October 31st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kodall me a kemeldiil me le uaisei tia a kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, me a Ngirongor el Doroteo Nakata, me a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Iechad er Teluang el Charles Obichang, Columbus Sakuma, Obak el Ol Peter Napoleon, Uchelsias Ken Uehara, me a Ucherresomel el Bernhard Thomas, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Oreor, me a Eouldaob el mo kmo ng a ta er kid er a Bernhard Paulong a mlo smecher er se er a ongeru el ureor el mle euid el kebesengil ongeteruich el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue. A kemeldillel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday el eru el kebesengil ongeteruich me a ta el buil er chelecha el rak el di ngar er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai el mo osuelb e a omerael a tuobed el mo er a Beliliou el mo otuab er a ikelesia er a Protestant e mo er a omelakl. Me kom di mo medengei el bek el chad e di dongiil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang, a Rubak el Dios a lobengked el rokui. Sign, Adelbeluu Kalisto Joseph, Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Columbus Sakuma, me a Ucherresomel Bernhard Thomas, Jani Yao, me a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Iechad er Teluang el Charles Obichang, me a Obak el Ol Peter Napoleon, me a Uchelsias Ken Uehara. Subed er a kemeldiil. Ngak el Rimirch er a Iungel Hayes Ngiratereked, me a chuodel chad er a blai er a Iungel el Yohana Ngiratereked, a mesubed el ouchais er a kodellel a Ngirmenganged Wilhelm Imesei, el mlo smecher er a Friday, October 3, 2025. A bedengel ngka el rubak a ngar er a morgue e mo terkeklang el mo tuobed er a October 15, 2025, el di melemalt el mo er a bai er a Ngarilid Ngebei, Ngerchelong, e kemeldiil e mo medakl er a blil er a Ngermenganged Ngebei, Ngerchelong. Me ngak el Rimirch a mesubed er tirka el oktemaol me a rechief el merreder er a belurir, me a keblirir, me a blirir, me a rengelekir, e mkasbesubed e mei me mngesukak er a kodellel obekuk er a Ngirmenganged Wilhelm Imesei. Me a Ngerchelong er a Mengelakl, a ki mesubed er a Uong er Etei Matias Erbai, me a Uodelchad Lydia Llechel. Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, me a Ebil er a Teblang Ferista Ngirailild. Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngebei a ki mesubed er a Rechirei er Dimau Osiar Spis, Martel Uchel Sofia Ultirakl, Rechirei er a Ngerbad Davis Uehara, Ngiraiobei Bailui Ngiratereked, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeiungel a ki mesubed er a Odaol er a Ikloi Bruce Rimirch, Odaol er a Ibai Harrington Olebuu, Erdel Esong Paulus Wei, me a Uodelchad er a Ngeruisong Reiko Adelbai, Adelbai Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Adelbai er a Ikasng Rudim Kuroda, Adelbai er a Chelmeduu Jason Chokai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngermetong aki mesubed er a Riungel Temong Kinto, me a Mad er a Baulbei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam. Ngriil aki mesubed er a Iechad er a Butelbai Frank Malsol, mosubed er a rengelekel a Isebong e mei e mngesukemam er tia el chelebuul. Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Obak er a Bau Marhens Madrangchar, me a Imeuang Skilang Ultirakl, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ollei aki mesubed er a Ted Singich Sato, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam. Me a Ngaraard er a Chol aki mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai Ngiraulau, Olabeluu me a kekerei el Olabeluu, Ikreked er a Idis, me a Ngirachesebres Brownie Salvador, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Chelab, Erdang er a Iterir Jerome Temengil, me a Ebil er a Merong el Adelina Blailes, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ulimang aki mesubed er kau el Beches er a Otong, me a Ebil er a Otong, el Eriong Remeliik, me a Loreta Remeliik, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngebuked aki mesubed er a blai er a Tublai, Mad er a Ngebuked Tamir Mengesau, Mateo Kuartei, Martha Dever, Maria Hapson, me a rengelekel a Mlechei Sariang Besebes, Alfonso Mengloi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ngak el Rimirch a olengit er kemiu el oktemaol el rubak er aika el beluu, me mkasbesubed kemiu me a rengelekiu e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Rusong, me a Uodelchad, me mkasbesubed e mei me mngesukemam. Ngiwal, Rimirch, me a Uodelchad er a Iungel, a mesubed er a Armang Gabino Llecholch, me a Ilengei Tasia Llecholch, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former delegate, Ngiraiderbei Masasinge Arurang, me a Dirrorraol Koreti Masaios Erbai, me a rengelekel a Katosang, me a rengelekel a George Ngirarsaol, me a rengelekel a Ongklungel, me a rengelekel a Akiwo, mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Ngirmenganged Wilhelm Imesei. Melekeok aki mesubed er a Ngiratmilechol Dennis Ito, me mosubed er a rengalek er a Dok, e mei me mngesukemam. Aki dirrek el mesubed er a Mad er a Lmii, me a Mad er a Ulsiang, me a Basilio Mirasang, me a Dirratrei, me a Chebas el Kioko Sumang, el mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Orib Joseph, me a Lorenza Joseph, me mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed e olengit er a Buk Emil Ramarui, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ngeaur aki mesubed er a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau Lorenza Pedro, mosubed er a rechedad me a rengalek. Mo er a Ucheldikes, me a Franz Misech, me a Donatus Itpik, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, Rimirch me a Uodelchad er a Iungel a mesubed er a Renguul Berem Oiterong, Beresebang, me a Ilemelong, me a Ngais Yamadaksang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rimirch me a Uodelchad er a Iungel a mesubed er a rengelekam, el ngelekel a Sau Llechel, ngelekel a Ngirailab, ngelekel a Ngiraibai, ngelekel a Ngirdimau Ngiratereked, ngelekel a Adolf Ngiratereked, me a ngelekel a Joshua Ngiratereked. Tia tokubets el sbedam el mo er a telungalek er a demam er a Ngiratereked, el rengelekel a Ubedei, rengelekel a Kmachel, rengelekel a Losii, rengelekel a Reklai, rengelekel a Meked, rengelekel a Usakl, me a rengelekel a Miliil. Kasbesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el kemeldilel a Ngirmenganged Wilhelm Imesei. Aki dirrek el mesubed er a Governor Dwight Ngiraibai, me a Delegate Timothy Sinsak, me a Murphy Wasisang, el mei me dechelim er tia el chelebuul. Betok a kodall me a mechesang, me tirke el sebechir a mei, e tirke el mo diak, a di dekelatk er a nglunguuch. A Dios a mo omekngeltengat er kid el rokui, kom kmal mesaul. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Iechetii el Dwight Alexander, me a Ngiroteot Caleb Udui Junior, me a Tulei er a Oteot el John Tarkong Junior, me a Ngiratengadik Wilbert Ngirakamerang, el kmo a Wilhelm Imesei a mlo smecher er a Friday, October 3, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo tuobed er a 8 o'clock er a tutau er a Wednesday el October 15, 2025, el mo er a bai er a Ngerilid, er a Ngebei er a Ngerchelong, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo medakl. Me aki mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, me a Oreor, me a Eouldaob, e olengit me mei me dechelim, e desa ngika el ta er kid el merolang el mo a dibus er a delongeled. Me a Ngerchelong aki mesubed er kau el Obak er a Bau Marhens Madrangchar, me a Rtik Ulang Skang, er a blai er a Metaui. Mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraureked Jack Renguul, me a Dirraimei Oeru Renguul, er a blai er a Ureked. Mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Dil Adelbai er a Iechetii, el Veronica Arbedul, me a Ben Iskawa, me a Keraremiou Columbus Sakuma, me a Jane Sakuma Albert, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, me a rechedad er a blai er a Iechetei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Redang er a Iterir Yutaka Mengloi, Ebil er a Merong Stomi Mengloi, Maria Hapson, me a Martha Dever, me mosubed er a rechedad e mei me de chelim e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uasisang, me kau el Ngirairung Isak Soaladaob, me a Ebil er a Irung Sabet Uasisang, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Timothy Udui, me a rengelekel a Tmong Tmakeiung, me a rengelekel a Maisar Marsil, me a rengelekel a Obak Sisior, me a rengelekel a Ngkeruker Blesoch, me a rengelekel a Iror Rechucher, me a rengelekel a Tarkong Abelbal, me a rengelekel a Imesei Esekiel, me a rengelekel a Masako Ngiraingas, me mei me de chelim e de kaingeseu. Ngkeklau aki mesubed er a Kloulubak Mark Rubasech, me a Uel Fuana Baulechong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me desa ngka el ta er kid e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiroteot el Ngiraibai Stefanus, me a rengelekel a Angelina Kual, me a rengelekel a mle Tulei er a Oteot el Isak Stefanus, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er kau el Ibluk Tsurumang Ngirmang, er a blai er a Uchesbai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Melekeok aki mesubed er kau el Tmekei Andrew Tabelual, me a Francisca Sengebau, er a blai er a Umerang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Irrai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Iechad er Teluang Charles Obichang, me a Ngmal Lemiot el Kloulchad, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik aki mesubed er a Tkulachudel Teruo Rengulbai, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ongall er a Medorm, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad er a Tmong Akemi Anderson, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dil Odilang Edwina Katosang, er a blai er a Odilang, me mosubed er a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Beliliou aki mesubed er kau el Adelbeluu Kalisto Joseph, me a Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, er a blai er a Sechedui. Mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Ngeaur aki mesubed er kau el Erbelau Lorenzo Edward, er a Orakiblai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A lsekum ng dimlak lemedung a ngklem er tia el subed, e lak el bo lemekngit a rengum, le ng klemengetel a subed a uchul, e di mei me de chelim e de kaingeseu. E tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak lobengked, e lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Adelbai er a Iechetiid, Dwight Alexander. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Sbedel a telungalek er a Sechedui, Kebliil er a Ucheliou, Ngerkeuikl, Beliliou. Tia subed el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Rechad er a Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Marisong Dennis Renguul. El mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Isao Sisior a mlo smecher er a September 30, 2025, el mle ongeru el ureor. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday el October 19, 2025. Tia el kemeldiil a di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb. A omerael el oba a klechel ngka el rubak a mo er a Fisheries Dock e tuobed el mo er a Beliliou. El mo tuab er a ikelesia er a Protestant el ta el sikang, e ng mo medakl er a olkull. A omerael a lmuut el mei er a Oreor er a osisiu el sils. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el mengkad a blals el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong e aki mesubed er kau el Dilbuked Metes Kang, me a Tricia Ngiraterang, me mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelsang. Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Kotep. Aki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiroteot Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbert Ngirakamerang, me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetiid Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii. Mkasbesubed el bek el chad e mei me de kaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a Margaret Renguul, me a Liwen Shiro, aki dirrek el mesubed er kau el Maggie Antonio, me a Marensia, mei me de kaingeseu. Dirrek el sbadel a Corina Rengulbai, me a Maureen France, me mosubed er a rechedad e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Siles Ngiraremiang, Tansi Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu el kirel tia el chelsang. Aimeliik aki mesubed er kau el Krekri Aisamerael Samsel, me a rengelekem er a Alvin me a Losi Samsel, me a Lekebres Kebei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin Wilfred me a Teolinda, me mkasbesubed e mei me de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis, me mosubed er a ruchedam, e moltur er a delmiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er a Betty Kodep, Emi Mongami, me a Eric Mongami, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er kau el Ras Tucheliaur, me mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Airai aki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yosko Techeltoech, Obechad Klaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Alibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirngesechemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Ulang Demei, Sauong John Mark, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Iorang Brikul, Ongetiu Ailes R. Sukurad me a rengelekel, Laurinda Kewi, Omkatel Blaiok Ililau, me a ta er kau er a Ngemes Blaiok, Helga Oimei, me a Delegate Stephanie Oimei, me a rebebil er kemiu, Anchi Tuti, Lavelin Renguul, Dolin Tel, Indira Tel Peloi, Elong Tel, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngirkiklang Lomisa Ngirmekur, me mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Terbord Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mac Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Keringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Kisly Kewi, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Iechadribukel Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Collins Takeo, rengelekel a Herencio Tell, Rasang Yei, Masasu, Omigo Ligertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Irvin Dwight, Willes Merur, Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau, Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Henson Uchel, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries. Oreor aki mesubed er a Dilbuked Christina Sali me a rengelekel, Tosko Arbedul me a rengelekem, Radudul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er kau, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Towai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Lemiot el Kloulechad me a rengelekel, Kenia Mukai, me a ochedam er a Maidesil Mukai, Kikuie Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Olaol me a rengelekel, Kasuie Ueki, me a ochedam er a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladikm er a Grace Rimirch me a rengelekel, me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebiledil Caroline N. Takada, me a remerengel, Turang Mechad Jacinta Nakata, Haruie Nakata, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Dil Oligong Terry Ngiraingas, Bairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Jewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Ngerak Rose Rechucher, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Eve Abraham, Wendy Baulechong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma, me a rebebil er ngii, Ngelomes France, Kathleen Sisior me a ruchedal, Anne Wakakoro, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Lizzie Sims, Oreng Philip, me a Shermaine Bitelaol Ikeda, me mosubed er a rebebil er kemiu. Olivine Joseph, Janelle Oiwerang Joseph, me a Jolene Motil Joseph, Maria Ardechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Olual, Kailani Kini, Dilub Samil, Israela Yao Raklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Kotlab, Elaine Camilus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Quindira Benhart Obodei, Theo Sandei, me a ta er kau er a Bedebi, me a rengelekel a Kedei Oib, Ramdachel Julia Oib, me a Chelbaed Lucia Oib. Me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rukdemaol aki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debdebek France, President Surangel Whipps Junior, Rechedesomel Tony Adelbai, Rickley Antonio, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Fraser Baulechong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Gus Tewai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obakelchol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christina Isamu, Chino Kebekol, Elduk Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, Alphonse Nakata, Kirino Nakata, Legislator Job Kikuo, Ahas Kikuo, Eric Whipps, Cyril Fujimi, Eric Nakamura, Melil Rison Nakamura, Harold Douglas, Kenny Eledui, Johnny Mongami, Armstrong Polo Debelbot, Ben Gaibat Ngirarikel, me a Legislator Olkeriil Yao. Beliliou aki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabeth Isamu, Kisaul Jones, Eltelatk France Beluong, Emigo Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Mercy Isims, rengelekel a Oyama Ngiraloi, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edwait Mengirarua, Marchi Belelai, Ngesiliong Sabino, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Ongetiu Andres Napoleon, Hayes Kahuye, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Harusi, Anselmo Isamu, me a Dennis Oisouang. Aki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Erwei, Rarnguu Liusim Mekui, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui, me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Tuur, me a Udibong Basilio, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Aki dirrek el mesubed er a Obechad er a Tmiu, Yosko Mendiola, me a Edela Roman Rideb, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Isao Sisior. A lengar er ngii a rechedemam el mlo urebetakl a ngklir er tia el subed, aki kmal aiamar e olengit me lak el bo lemekngit a rengrir, e lemei me kimkaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Isao Sisior. Ng dirrek el kmal betok a chelsang e klou a secher, me a re mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Isao Sisior, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday, October 19, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, er a 9:30 AM el mo sueleb. A omerael el oba a klechel ngka el rubak a mo er a Fisheries Dock e tuobed el mo er a Beliliou, el mo tuab er a ikelesia er a Protestant, el ta el sikang e ng mo omedakl er a olekull. A omerael a lmuut el mei er a Oreor er a osisiu el sils. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios el obengked el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er a Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, Kensi Kenti, me a Dirngerbuch Hilaria Amalei, el mo er a rokui el rechedemam el kmo ta er kid er a Isao Sisior a mlo smecher er a Tuesday, September 30, 2025. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Sunday, October 19, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Irrai. A kemeldiil a mo omuchel er a 9 el klok er a tutau e melemolem el mo imiit er a sueleb, e a bedengel a ngka el ta er kid a mo merael el mo er a Fisheries e mo tuobed er a 12:30 PM el mo er a Beliliou, el mo tuab er a ikelesia er a Protestant e mo er a omelakl. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, me kede di kldmokl el mo er a omengkad el blals. Me aki mesubed er tirka el rechedemam er tia el kemeldilel a Isao Sisior. Me aki mesubed er a Uchel er a Medorm Demei Obak, Ruong Juliana Tekriu, rengelekel a Ngiruchelbad, rengelekel a Rechiuang Emesiochel, Tkulachudel Teruo Rengulbai, me a rengelekel a Itab Ngiratechekii. E olengit el mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Flora Techur, Julia Techur, Nina Delutaoch, Diane Delutaoch, Melinda Amalei, Omkatel Blaiok, Ngemes Blaiok, Beverly King, Enisia Oderiong, Deborah Kenti, Joran Kenti, Jorela Kenti, Nora Soalablai, Sabeth Kebekol, Joy Sisior, Jessie Sisior, Kathleen Sisior, Dilbos Sisior, Bernice Sisior, Merirei Blunt, Madeline Masaru, Joren Inglong, Puye Blelai Anastasio, Leslie Adachi, Omebael Ucheremasech, Sadako Smau, Mary Wenti, Helen Yamada, Shanrang Sadang, Dion Oldiais, Vince Blaiok, Moses Delutaoch, Morris Techur, Kensi Kenti, Albino Kenti, Emery Wenti, Burton Wenti, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Jesus Sisior, Kadwin Sisior, Leslie Tewid, Dibard Tewid, Greg Lansang, Marson Masaru, Sino Andres, Jeffrey Telei, Darius Robert, D.L. Blunt, Ann Sisior. Aki dirrek el olengit er a rengelekel a Chioko me a Kembo, me lmei me kim kaingeseu. Osisiu el subed er a kemeldilel a Isao Sisior a mo er tirka kid el chedemam. Me a Ngeremlengui aki mesubed er a rengelekel a Tamet Ngiramadras, Rong Iselachios Rengiil, Ilong Udui, Rengul er a Mochouang, aki olturk e a rengelekem el mei me lengesukemam. Me a Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Rechiuang Yosiwo Emesiochel, Johannes Techeur, e olengit el mosubed er a rebebil er kau, rengelekel me a rebebil er a Ngiraremiang Oluachel. Me a Imeliik aki mesubed er a Uchel Demei Obak me a rechad er a Ongall, rengelekel a Ngais Yamadaksang, rengelekel a Maria Jose, Ilong Eltuk, Rikel Tadao, Ngilreng Joseph, Paul Simang, me a Rubas Obak. Me a Oreor aki mesubed er a rengelekel a Ngirchelui, Dirrakelau me a rengelekel, Obengedang Beches, Evans Beches, rengelekel me a rebebil er a Uremakl Debelbot, me a Dorin Ongelungel. Me a Irrai aki olengit er a rengelekel a Ngirasechedui Santos, me le mei me lengesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Isao Sisior, a loltobed er ngii a Dirngerbuch Hilaria Amalei, el mo er a rengelekel a mle Dirramolei, el Melomes Etibek, Belemesum Susan Iobei, me a rebebil er ngii, rengelekel a Ungilbesul Sadao, rengelekel a Mesiou Renguul, rengelekel a Itei Tkel, rengelekel a Salvador Rekisiuang, rengelekel a mle Uchelbil el Kimiko Loitang, Kimiko Cruz me a rengelekel, Rukebai Mayumi Remeliik me a rebebil er ngii. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngiruchelbad, e olengit me losubed er tirka el chedad er aika el beluu me a bo lsebechir el mei me dekaingeseu. Me a Imeliik e ng sbadel a Kalistus Ngirturong, Medangeliang Reklai, Elendar Mari, Oisebok el Tem, Antonio Ngirturong. Me a Ngeremlengui e ng sbadel a rengelekel a Dirrasibong Kloldil. Me a Irrai e ng sbadel a rengelekel a Uai Ikesakes, rengelekel a Masasiro Siksei, Spoons Takada me a rebebil er ngii, Obechad el Kelalbai Olkeriil me a rebebil er ngii. Me a Oreor e ng sbadel a Techereng Chelechuus, Enita Tucheliaur, rengelekel a Kedmang Haruo, Laiter Dolmers, Ngirakesau Ngirngebedangel, Kaleb Ngiratmab, Keorung Dolmers, Joshua Ngirngebedangel, rengelekel a Belechel Ngirngebedangel, me a Deraisau Recheked. Osisiu el subed er a kemeldilel a Isao Sisior, a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirngerbuch Hilaria Amalei, el mo er a Tkulachudel Teruo Rengulbai, e olengit el mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subed er tia el kemeldiil, a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirngerbuch Hilaria Amalei, el mo er a Obechad el Kelalbai Olkeriil, Renguul Donald Haruo, me a Rukebai Linda Haruo, me a Iechad Jean Tkel, e olengit el mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirngerbuch Hilaria Amalei, me a Omkatel Blaiok, el mo er a Kaioko Iruul, me a Norita Edburg, e olengit el molturk er a delmiu er a Bilung Masia Okada, e mei me mngesukemam. Ng klemengetel a subed a uchul, e a bo lak el tobed a ngklir a rebebil er a rechedemam, e aki olengit me ng diak el bo lemekngit a rengrir, el outekangel el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul, e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Signed, Lawrence Ketebengang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Remeliik Uchel Sechuas, Rechelluul Tarkong Elis, Olikong Debdebek Mongami, Sechaliang Demeruk Ialab, me a Pastor Balku Sandario, el mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor el kmo a Jonathan Natai Ialab a mlo smecher er a September 27, 2025. Me a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a October 17, 2025, el mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo 12:30, e mo medakl er a klou el olekull. Me aki mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor, me moitii a chelsengmiu, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Iechad er a Irikl, Pastor Albert Maldangesang, Rubasech Subediang Ubedei, Jekor Iungel, me a Erika Emmanuel, me mosubed er a rechad me a rengalek, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Ngaraard er a blai er a Ngerchedok, aki mesubed er a Kerai me a Dilbuked, Ikreked er a Idis Joe Reklai, Sabina Termeteet, Celine Reklai, Philip Reklai, me a rengelekel a Ungilreng Remoket, er a Tekriu Salvador Remoket, Helen Remoket, me a Legislator Saburo Remoket, me mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Ngermid, aki mesubed er a Rechiungel Benjamin Iobech, me a Ebil Rechiungel Doctor Ulai Otobed, Chebas Paul Ueki, me a Ebil Chebas Batildes Kiomasa, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Uchelkeiukl, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Tmetbab er a Ngerkesoaol, e aki mesubed er a Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Tmetbab, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Ngerchemai er a blai er a Okelang, aki mesubed e olengit er a Obechad Rechuld Cheberdong, me a Obechad el Dil Dedi Trolii, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Okelang, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. A Iebukel, aki mesubed er kau el Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Me a Ngeribukel er a Ngerbeched, aki mesubed e olengit er kau el Iechadribukel Kioni Isechal, me a Bechekeldil Kuie Belelai Anastasio, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngeribukel, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a mo er a blai er a Klai er a Ngerusar er a Irrai, el olengit e mesubed er kau el Tucheremel Rani Ngiracheriang, me a mechas el Ebil er a Klai Moded Baules, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Klai, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Imeliik er a blai er a Ngermedengir er a Chelechui, aki mesubed er kau el Rebluud Marino Rechesengel, Ebil Hermana Umetaro, Melachelbeluu Besechel Kiuluul, Delegate Warren Umetaro, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngermedengir, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Tokubets el subed er a kodall a mo er a blai er a Ngerukebid er a Ngermid, me aki mesubed er a rengelekel a mle chuodel chad Benged Ililau, er a Remeliik Uchel Sechuas, me a Sandi Sechuas Ulengchong, me a Dirramid Erena Sebalt, mosubed er a rengalek, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dirrauchelngel Mdachel Debelbot, er a Tina Debelbot Uerchuar, Dirrauchelngel Losau Debelbot Odaol, mosubed er a rengalek, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle chuodel chad Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, me a Valentine Osiik, mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle chuodel chad Merkii Mongami, er a Olikong Debdebek Mongami, Dorin Ongelungel, Tiou Cheriich, me a Lele Mongami, mkasbesubed, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle Chebas Iob Ililau, er a Iechad er a Chemai Elia Iob, mosubed er a ruchellem, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle Olikong Ngirorachel Ililau, er a Maderderar Kerai Ngirorachel, Alfonso Diaz, Motol Albert, me a Bani Kito, me mkasbesubed, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a Uarang Rumong, mkasbesubed, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dildingelius Ongerol Ialab, er a Dildingelius Brengs Adelbai, Delai Ialab, Linda Iar, Kloldil Singeo, me a Pastor Balku Sandario, mkasbesubed, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a Diulau Bechoi Mengesebuuch Ialab, er a Dirrairung Doctor Omdid Rengul Sualadaob, Sechaliang Demeruk Ialab, Hadason Ialab, Mary Lou Santos, Sandra Kulas, K N Ialab, me a Pastor Balku Sandario, mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dingelius Mereb Tulik, er a Gary Mereb, Kenneth Mereb, me a Mei Kiramur, mkasbesubed, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechelluul Doctor Roisingang Ialab, er a Irebai Salome Kirk, Olsing Ialab, me a Iong Ialab, mkasbesubed, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Rengelekel a mle Ebil er a Ibelau Rose Ngirturong, er a Rechelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, Madraskelsol Darius Elis, me a Ebil er a Ibelau Anita Edwards, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik er Irikl Tiai, er a Monika er Irikl, me a Minister Stephen Victor. Aki dirrek el mesubed er a Setsko Ngiraingas, Telbadel Baulechong, Enuel, me a Karla Ngiromlei, me msbedeterir a rengelekel a Hatsuich Ngiromlei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets a ileakl el subed el oltobed er ngii a Dildingelius Brengs Adelbai, Linda Y. Iar, Dela Yalab, me a Grace Yalab, a mo er a rengelekel a Kailang Derbai, rengelekel a Cheriich Derbai, Ngirturong Derbai, Dirrarois Derbai, me a Ngirur Derbai Rengchol, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu, e mei me mngesukemam er a kemeldilel a ochedemam er a Jonathan Yalab. A ileakl el sbedel a osisiu el kemeldilel a Jonathan Natai Yalab, a loltobed er ngii a Secheliang Demeruk Yalab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderengul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, a mesubed e olengit er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Timulech, mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me mechelmengam e dekaingeseu. Osisiu e ileakl el subed a mo er a Ngermellong er a Ngerkesoaol, me aki mesubed er a Olikong er a Kesoaol, Senator Doctor Stevenson Kuartei, Uodelchad er a Mellong Fidela Modechel, Sechesuch Dibard Tewid, me a Dilsechesuch Chungiko Isao, me mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngermellong, e mei me dechelim e dekaingeseu. A osisiu e ileakl el subed a loltobed er ngii a Secheliang Demeruk Yalab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderengul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, a mo er a Ngaraard er a blai er a Ngerchau, me aki mesubed er kau el Ngirchau Bishur Kanai, me a Dirrechau Emerita Kerradel, Speaker Gibson Kanai, me a Lydia Ngirablos, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A dirrek el osisiu e ileakl el subed a loltobed er ngii a Secheliang Demeruk Yalab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderengul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, el mesubed e olengit er a Dilruuldak Ochob Ngiraked, Rosemary Mersai, Yositaka Adachi, Satoru Adachi, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Echerang me a kot el rodech e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Tulik Remeliik Ngchar, Secheliang Demeruk Yalab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderengul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, a mo er a telungalek er a Ngermeterkang, me aki mesubed er kau el Dilrulecherudel Sairong Yada, ng mal Miotel Kloulchad, Mitsko Rafael, Rebechall Takeo Ngirmekur, Iau Erdechor Tkoel, me a Spis Owens Otei, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el ileakl el sbedel a Secheliang Demeruk Yalab, Dirrairung Omdiderengul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, a mo er a rengelekel a Tiuk, me aki olengit e mesubed er a rengelekel a Chemul, rengelekel a Uriik, rengelekel a Omuong, me a rengelekel a Ilapsis, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el ileakl el sbedel a Tulik Remeliik Ngchar, Secheliang Demeruk Yalab, Ebil Tulik Deol Ngchar, Dirrairung Omdiderengul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, a mo er a rengelekel a Simeon. Me aki mesubed er a rengelekel a Tkel, er a Uodelchad Matsko Philibert, me a Dirraumerang David Tkel Sebal, me a rengelekel a Satski Tkel, me a Karmin Tkel, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ksau, me dirrek el mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rubario Simeon, me a rengelekel a Robert Simeon, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul, me a blo lak el medung a ngklem, e aki kmal olengit, me mousubes, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat, e losebechakl er kid el rokui. Signed, Remeliik Uchel Sechuas, Secheliang Demeruk Yalab. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sign er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Now the rebuilding begins. I'm Lisa Brady, Fox News. That from President Trump at a summit in Egypt where more than 30 nations signed the peace plan the president says has ended the war in Gaza and offers what he calls a once-in-a-lifetime chance to put old feuds and bitter hatreds behind them. This took 3,000 years to get to this point. Can you believe it? And it's going to hold up, too. It's going to hold up. Among those attending the summit, Palestinian Authority President Mahmoud Abbas, only weeks after the State Department denied him a visa to speak at the UN. That summit held hours after Hamas released the last 20 living hostages, also releasing the first four bodies of 28 hostages believed to be dead. President Trump telling Israel's parliament, "This is the historic dawn of a new Middle East." Many questions remain about implementing the next phase of the peace deal, but there is also hope to expand peace. President Trump, the deal maker, suggested an agreement with the Iranians could be a... You know, they're They need some help. They have big sanctions, as you know, tremendous sanctions. I'd love to take the sanctions off when they're ready to talk. Egypt's president says the Gaza agreement will turn a painful page in history. He also praised President Trump for using his power to end wars. Fox's Mike Emanuel at the White House. Another state may be redrawing congressional maps ahead of next year's midterm elections. Republican legislative leaders in North Carolina say they plan to vote next week on a new House district map, continuing a redistricting fight that began with Texas aiming to help Republican candidates, followed by California's plan to counter that with maps that could help Democrats win more seats. America is listening to Fox News. The deadly explosion that leveled an explosives plant west of Nashville last week remains under investigation. Investigators in Tennessee identifying the 16 people feared dead in Friday's explosion at Accurate Energetic Systems, a munitions plant in Bucksnort. 16 souls that we're still trying to take care of and their families. Humphreys County Sheriff Chris Davis. We still have a lot of things inside the scene that are very active. Saying investigators are moving forward with DNA testing and other work to uncover the cause of Friday's blast. Fox's Jeff Monosso. A partial rebound on Wall Street from Friday's big plunge. The Dow up 587 points, back over 46K. The S&P up 102, the Nasdaq gaining more than 2%. Gold topping $4,100 an ounce. An early holiday gift for Swifties as a streaming era rolls on. Taylor Swift, The Eras Tour, The End of an Era, is set for release on Disney Plus. The only thing left is to close the book. The six-part docuseries is described as an intimate look at the tour, featuring opening acts including Gracie Abrams and Sabrina Carpenter. The first two episodes drop December 12th, with two more at a time each of the two weeks after that. A new concert film, Taylor Swift: The Eras Tour, The Final Show, shot at the tour finale in Vancouver, Canada, is also being released the same day on Disney Plus. The film will be the first time fans have gotten a chance to see music from the Tortured Poets Department album that was added to the show. Fox's Tanya J. Powers. Sandy Alomar Sr. has died, a baseball all-star from the 1960s and 70s who went on to coach in the majors and manage in his native Puerto Rico. His son Roberto Alomar is a baseball Hall of Famer. I'm Lisa Brady, Fox News.